Moin. Ik bün Rike Henties, de Plattdüütsch-Koordinatorsche von Landkreis Horborg. Un dat is de Audiocast Hören, Kieken, Snacken, den wi in't schöne Butenmuseum an Kiekebarg opnehmen doon. Hier verbring ik jümmers beten Tiet mit Lüüd ut de ünnerscheedlichsten Berieken. Mal vertellt wi över de plattdüütsche Spraak, mal vertellt wi doröver, wat dat egentlich för Minschen ut de Region sünd, de düsse Spraak noch spreken doon. Plattdüütsch höört to uns regionale Kultur. Hören, Kieken, Snacken ünnerhoolt un informeert. Ji köönt dat op YouTube ankieken or bloots hören. Dat geiht denn op Spotify. Un den Link dorto finnt ji op plattfinntstatt.de. Un nu veel Spaaß bi't Hören un Kieken. Ja, hartlich willkamen hier an Kiekebarg. Ik sitt hüüt hier mit Wiebke Erdtmann un mit Hartmut Großmann. Un ok hüüt wüllt wi över Platt snacken, över de Lüüd dorhinner sotoseggen, also över jo. Vertellt doch mal, wer sünd ji, wo kaamt ji her un, genau, wat för 'ne Verbinnen hebbt ji mit Platt? Wiebke, villicht startst du. Ja, also, ik bün Schaulmestersche, mien Naam is Wiebke Erdtmann un außerdem bün ik Beraterin för de Region un ehre Spraken an Schaulen för dat Landesamt für Schule und Bildung. Dat mutt ik jetzt mal op Hoochdüütsch seggen. Dor gifft dat keen plattdüütsches Woort för. Genau. Un, genau, un ik kümmer mi üm Platt an Schaulen un besünners ok in Landkreis Harborg, Lümborg un Heidekreis gehören ok noch dorto, aver ok besünners in Landkreis Harborg. Un du, wat maakst du? Ja, ik heet Hartmut Großmann, ja, dat is ja al seggt. Un ik bün egentlich gor keen Plattsnacker. Ik heff dat hier lehrt. Boren bün ik al in Schlesien, mitten in Krieg, na, mitten nich, aver an Enn von Krieg. Un denn sünd wi hierher as Flüchtlinge un in Jesborg bün ik na School gahn. Aver dor heff ik ok gor keen Plattdüütsch höört von de Buernjungen oder wat. Ik heff nich. Man een Dag keem uns Schoolmester dor rin in de Klass, in de veerde Klass, un seggt: Nu mööt wi mal wat op Plattdüütsch maken. He weer so'n richtigen Neddersassen, weer he. So, un denn keem dat: Lütt Matten de Haas müssen wi Plattdüütsch utwennig lehren, butenkopps. Oh, dat weer ja wat för lütten Hartmut. Ja, he harr mi ok wat Französisches oder wat Chinesisches opgeven kunnt. Ik heff nix verstahn. Un miene Öllern, de weren ja ok ut Schlesien, de kunnen ok nix mit Platt anfangen. So, oh, dat geev Tranen. Lütt Hartmut weer ja en goden Schöler, ne? Dat köönt ji jo vörstellen, ne? Ja, dat wüss ik nu, deshalb büst du jo inlaadt worrn. Ja, genau. Ja, na goot, dat güng un güng nich. Un Tranen un Tranen. Na ja, dat weer mien eerste Begegnung mit de plattdüütsche Spraak. Un denn is dat ok wiedergahn, ahn Plattdüütsch natürlich. Denn bün ik in Lümborg na School gahn. Natürlich, Gymnasium, geev dat ok keen Platt. Middelhoochdüütsch, dat geev dat ja. Dor hebbt wi Gedichten lehrt oder wat. Dörv ik mal ganz kort? Ach so. Ja, de maakt noch den ganzen Barg. Villicht fröögst du em, of he noch mal 'ne Viddelstunn, de is direkt hier vör nämlich. De freut sik, wenn he mal Paus maken kann. De freut sik richtig. Un ik bün hier an't Snacken un wull se seggen: Nu höör mal beten op, nu laat mal Wiebke wedder. Heff ik dacht, heff ik dacht. Wat snackst du denn hier? Wat wullt du denn nu noch as Gymnasium in Lümborg? Kannst du eine Viertelstunde Pause? Ja, genau. Un dor op dat Gymnasium, wo weer dat, is dat dor, wenn dor, geev dat keen Plattünnerricht, so as man sik dat hüüt vörstellt, ne? Maak doch mal 'ne AG oder wat. Nee, keen Wunner. Nee, nix lesen un nix snacken un bloots Hoochdüütsch, ne? Ja, bloots Hoochdüütsch. Un denn in mien Lehrerstudium, dor heff ik ok natürlich nix. Un denn heff ik en Deern, segg ik mal jetzt, kennenlehrt, un de keem ut en plattdüütschen Huusholt in Winsen an de Luhe. Un dor heff ik al so'n beten Plattdüütsch höört. De Öllern, ehr Öllern, mien Swiegeröllern later, de hebbt bloots tosamen Plattdüütsch snackt. Ah ja, dat hest du so gor nich kennt, ne? Nee, dat is ja 'ne schöne Spraak. Dat höört sik ja goot an. Nich blots lütt maken, nee. Ja, nich lehren, ne? Is noch mal wat anners. So, ja, un denn heff ik dor ok mal so'n beten rinhöört un so. Un denn heff ik dacht: Oh, schöne Spraak. Leest mal 'n beten wat Plattdüütsches, geev ja, oder höörst mal 'n beten to in't Radio un hier un dor, un so heff ik mi dor so'n beten rinfummelt. Un hebben diene Swiegeröllern ok mit diene Fru denn Platt snackt, oder nich? De hebben överhaupt nich, överhaupt nich. De sünd ja na School kamen, un dor hebbt se ja blots Plattdüütsch snackt. Un denn keem de Lehrer, Schoolmester, un de hett so 'ne fremde Spraak snackt, de hebbt se gor nich verstahn. Un dat wullen se nich mit ehre Deern, ne? Mit ehre Deern hebbt se denn blots Hoochdüütsch, dat dat keen, ut egen Erfahrung, ne? Genau. So, dat dat nich so swoor warrt för se dor. Sotoseggen. Ja, so is dat. Dat erinnert mi an unsre Grootöllern oder an unsre Öllern. Dor weer dat nämlich genau so. Also de hebben dat aver dörchtagen, dat se mit ehre Kinner, de Grootöllern mit miene Öllern, Platt snackt hebben. Aver ik weet noch, wie Mama immer vertellt hett, an Oortsschild Lümborg is Hoochdüütsch snackt worrn. Also dat weer ganz kloor, dat de denn Hoochdüütsch snackt hebben, in de Stadt warrt Hoochdüütsch snackt. Un dat weer bet in de denn 60er, 70er op jeden Fall noch so, dat dat so is, ne? Un hüüttodaags to'n Bispeel is dat so ganz anners, ne? Also ik to'n Bispeel, wi sünd platt opwussen, ne? Unsre Mudder hett seggt, dor warrt Platt snackt. Un dat is gor keen Problem. Allerdings harrn wi den Vördeel, twee Spraken, genau, dat wi twee Spraken harrn, ne? Uns Vader hett Hooch snackt un uns Mudder hett Platt snackt. Denn harrn wi so glieks beides in Ohr un denn weer dat ok keen Problem mehr, ne? Aver dor seten ok immer denn, wenn wi Frünnen dor harrn oder so in de Köök, un du schaltst je üm. Also ik schalt je sofort üm, wenn ik mit en Hoochdüütschen tosamen sitt un en Plattdüütschen, denn is dat keen Problem. Aver dor weet ik noch, wie miene Frünnen immer seggt hebben: Oh, krass, wie snell du ümschalten kannst. Dat is in mi, ne? So, dat, wenn du dormit opwasst, dat is noch mal wat anners, ne? Un du hest di dat denn sotoseggen bibröcht? Sülvst bibröcht. Woneem weet ik ok nich genau, aver so heff ik halt, so hett sik dat denn. So, ja. Un denn heff ik ja sogor, na miene Pension, heff ik ja sogor denn anfungen to schrieven. Aver dat Schrieven is ok so, dat männichmal, denn geiht mi dat nich so von Hand. Un denn geev ik dat miene Fro, de dat Plattdüütsche noch in't Ohr hett. Se snackt nich, aver se hett dat in't Ohr. Un denn seggt se: Nee, Hartmut, dat mutt anners ween hier. So harrn mien Öllern nich snackt. So. Un denn fummel ik dat üm un se, ja, aver se hett dat even in Geföhl, ne? Dordörch, dat se so opwussen is, man hett dat in sik, Identität, ne? Dat is so. So is dat. Genau. Ja, sehr schön. Un hüüttodaags is dat ja nu ganz anners. Nu heet dat ja, oh Gott, Platt mutt in de Schaulen rin, nich ut de Schaulen rut. Oder? Ja, genau, ne? Dat is en ganz grotes Thema. Is en ganz grotes Thema, ne? Also, weil dat even politisch gewollt is, ne? Weil wi düsse Sprachencharta ünnerschreven hebben, schon in de 90er Johr. Un dor mutt de Politik denn eenfach ok wat för Plattdüütsch doon un ünner annerm ok in Kinnergoorns, in Schaulen Plattdüütsch rinbringen. Un deswegen hett Niedersachsen för ehre Schaulen 'ne Fachberatung inrichtet. Wi sünd so 25 Kollegen un wi kümmern uns würklich üm alle Belange rund üm Platt. Geiht dat dorüm, irgendwie nur mal 'ne AG antofangen, oder geiht dat... Leeswettbewerb? Genau, Leeswettstriet, de jetzt graad weer, richtig. Oder wenn wi an denken, et gifft ok so wat as Immersionsünnerricht, et gifft Kollegen, graad in Oostfreesland gifft dat öfter, dat de Fächer op Platt ünnerrichten, af de Grundschaul. Et gifft Schaulen, de extra Stunnen kriegen, dormit se 'ne Platt-Stunnen anbeden könen, över dat Kontingent rut sotoseggen. Also warrt richtig vööl daan, graad ok an Lehrerstunnen, de dor rinkamen. Aver wi bruken ok immer Lüüd, de dat doon, ne? Un de Lust hebben, Platt to lehren. Dor gifft dat denn so Zertifikatskurse för extra Schaulmester, dat de dat lehren könen. Dat geiht denn över 2 Halfjohr, glööv ik. Dat geiht sogor över 1,5 Johr mittlerwiel. Wie 'ne Fortbildung, ne? Genau, genau. Immer regelmäßig. Aver genau, dorto bruukt dat even denn ok Lüüd, de dat in de Scholen ümsetten. Un wie geseggt, ok Schoolleitungen, de dat ümsetten willen. Dat is jo ok, wenn man mal ganz ehrlich seggt, dat Problem, ne? Wiel man mutt dor, also Lüüd wie wi, de sik engageren doon, wi hebben dat nich so licht, wiel dor sitten jo immer Lüüd, de snacken Hoochdüütsch un de seggen, Plattdüütsch hett hier jetzt graad keen Platz. Nu, to düsse Tieden, is dat noch sworer, wiel de Schölers natürlich ok hinnerher hangen, noch ganz annere Saken in den Vördergrund rückt warrn, obwohl de Spraak ok trotzdem butendem wichtig is, ne? Un genau, also, dat heet, du hest noch diene Pension, wat maakst du noch? Also, büst du ok in de Scholen noch ünnerwegens? Ik weer in de Scholen ünnerwegens. Ik heff ja mit Wiebke in Stell, in de School dor wat maakt. Un wi hebbt goot tosamenarbeidt. Un wenn du twee Lüüd hest, de so goot tohoop passt, segg ik mal, dat maakt richtig Spaaß. De een maakt dat un de annere weet dor wat anners to wedder. Un denn hebbt wi Spelen namiddags maakt mit de Öllern un mit de Grootöllern un dat weer so richtig goot. Singen un allens, ne? 8,5 Johr bün ik dor in Stell ween. Aver ja, un denn, jichtenswann, denn is denn mal Sluss, ne? Un nu maak ik al siet 5 Johren meist an de Volkshoochschool Platt. Also Sluss is noch lang nich. Also hoff ik. De hebbt Lust, de hebbt Lust. Aver mit de Lütten, ik will trüchkamen na de Lütten. Dat Problem, wat ik seh do, is, dat de Lütten, oder in de Grundscholen, de Kollegien sünd oft blots, ik segg mal, von mien Sicht ut, junge, meist Kolleginnen, ja, ne, junge. Un de köönt ok all keen Platt. Un so mit disse Kursen, dat gifft ok, ik weet, an de Leuphana gifft dat ja ok, Studenten, för Studenten un denn Fortbilden un all so. Aver ik heff so den Indruck, dat kummt, also, dat is ja nu en poor Johr her, dat kummt in de School nich so an. Dat de jungen Lüüd, segg ik mal, de sünd ok kene Deerns mehr, aver de jungen Lüüd, de hebbt nich so'n Togang to dat Plattdüütsche. Nee, un de hebben so veel üm de Ohren, ne? Also, dat mark ik ok immer wedder, deshalb ik in miene Arbeit jetzt hier as Plattdüütsch-Koordinatorsche in Landkreis Horborg, ik versöök dat immer so, ik segg immer ok, ünnerjubeln. Also, denn gifft dat halt Klüterkursen, aver op Plattdüütsch. Un dor harr ik schon Begegnungen, dat weer total schöön. De hebben seggt, egentlich wullen se blots beten Makramee maken, aver se finnen Plattdüütsch ok echt nett. Un denn sünd se halt kamen un denn is dat wenigstens in'n Ohr. Un so mutt man dat maken, ne? Dat man ok de Hoochdüütschen mitnimmt, aver even se nich glieks, wie schall ik seggen, verhaftet. Also, ne, nich gliek seggt, du müsst jetzt düssen VHS-Kurs maken, dat maken de Lüüd. Dat is ganz, ganz wichtig, dat dat düsse Kursen gifft. Ik warr ok immer wedder fraagt na Kursen. Aver et gifft to vele, de sik de Tiet nich nehmen. Un deshalb sünd de Scholen egentlich noch veel wichtiger, dat man seggt, dor is et so un dor kann de AG wählt warrn. Genau, un also enige Scholen oder enige kriggt man doröver ok wieder, also de wassen dormit, ne? Also, wenn ik in de Grundschool 'ne AG harr, denn gah ik an de wiederführende School, dor warrt villicht wat anbaden, aver tominnst maak ik mien Leeswettstriet noch mit. Un denn heff ik noch wieder Lust, oder höör noch mal irgendwann in Studium Platt un seh, ach, in dat Fach Düütsch an de Leuphana kann man ok Plattdüütsch als Ergänzungskurs beleggen. Wie cool is dat denn? Un doröver mutt man de kriegen. Un deswegen mutt man ok wiet ünnen anfangen, wiel wie oft dreep ik Lüüd, de uns snacken hören, ik un miene Dochter snacken ok Platt, un de seggen, ach, cool, ja, das hab ich das letzte Mal in der AG meines Sohnes in der Grundschule. So. Dor weer ik mit mien Lütten op'n Spöölplatz un dor hett en, weet ik nich, wie oolt, 8 oder so. Aver de hett denn seggt: Oh ja, das hab ich in der Schule. Un ik heff mi vull freut, wiel dat is halt, ne, dat is also noch to wenig op jeden Fall. Aver dat is echt swoor, dat so rintokriegen. Aver dat gifft dat. Also, ne, düsse 24 Kollegen, wat du seggt hest, de sünd jo dor un dat warrt ünnerstütt. Also, dat mutt man jo ganz kloor seggen, ne? Un wi versöken jo immer ok publik to warrn, wi maken jo so Imagekampagnen, ne? Jedet Johr gifft dat irgendwie 'ne Postkoort. Jetzt in September is wedder Freedag is Plattdag, oder immer in September is Freedag is Plattdag. Un dat sünd jo so Saken, de immer wedder kamen, ne? So, ne, düsse Rituale, dat de, mien Kollegium to'n Bispeel, denn an 3. Freedag in November is immer Vörleesdag un wi maken denn in de School op Platt. So, un mien Kollegium, de weet schon, denn warrt eenmal fraagt, hier Vörleesdag op Platt. Un alle 20 Kollegen seggen: Ja, Wiebke, du organiseerst dat, alles klar, kein Problem, ne? Machen wir mit. Un schon bün ik in 12 Klassen mit Plattdüütsch, tominnst alle halve Johr mal oder so, ne? Genau, man mutt so anfangen, ne? Wiel sünst kann man ok seggen, denn laten wi dat oder so, ne? Aver dat is eenfach total wichtig, dat man irgendwie dor en Foot in de Döör kriggt, sotoseggen. Aver so, as Wiebke dat seggen deit, dat is natürlich, so heff ik ja ok Plattdüütsch lehrt. Eerstmal wat höört un denn dacht, oh, kiek an, gor nich slecht. Un denn, so is dat villicht ok mit de Lütten denn, ne, dat de dat jichtenswann mal in Jugend oder villicht ok later denn wedder höört un seggt: Ja, nu maak wi dor wieder mit. Genau. Un ik heff ok dat Geföhl, dat warrt mehr. Also de Lüüd willen dat ok wedder mehr. Also, ne, so, ik heff in Moment so, dat so Mitt-40-Jährige, de nehmen sik graad schon ok doch de Tiet dorför, sik dormit to befaten un so. Also, un dat is ünner de Hand is jo ok to'n Bispeel in de Zeitung, leest man jo ok immer mal wedder mehr, ne? Du schriffst ok Geschichten denn, ne? Ja, genau. Dat maakt dat jo ok för de Öffentlichkeit quasi noch mal ganz präsent, ne? Ja, in de Lümborger heff ik al siet 2007 heff ik dor anfungen. Un dor gifft dat ja so'n Schrieverkring, meen ik, so von, ik weet dat gor nich, so 20, 25 oder so Lüüd. Ja, bestimmt, ne? Mannslüüd un Froonslüüd. Un dor heff ik al, as ik seggt heff, 2007 anfungen, ja. Un du hest jo ok letzt Johr noch ok 'ne gode Geschicht schreven, ne? Ja. Wat weer dor nochmal? Vertell nochmal. Ja, segg ik gliek. Ik schriev al so lang bi „Vertell doch mal“ mit, plattdüütschen Wettstriet un an de NDR. Un de besten 25 Geschichten kaamt dor immer in dat Book. Un dor, Entschuldigung, dorto mutt man jo seggen, dat sünd deelwies över 1000 Geschichten, de dor, ne? 2000, ne? Ja, ja, genau. Also Dusende Geschichten. Fröher weer dat noch mal 'n beten mehr. So, dat is so, ja. Un tweemal weer ik dor binnen, ganz kloor. Un letzt Johr, as du seggst, harr ik den tweten Platz al un sogor noch den Publikumspries. Sühste, also ik heff hier egentlich en Promi sitten. Ja, ja. Wiel dat is jo ok immer so, dat Schrieven, ne? Plattdüütsch schrieven is jo ok dordörch, dat dat kene, also dat gifft Regeln, aver so harrn wi bi'n letzten Podcast ok schon dat Thema, ne, of man WhatsApp oder so op Plattdüütsch schrifft oder SMS oder wat ok immer, dat maakt man irgendwie egentlich ok nich so. Un dor büst du op jeden Fall noch mal ene von de Vörrieder, harr ik fast seggt, von dejenigen, de op jeden Fall ok völ schrieven, ne? Un dat rünnerschrieven. Ik heff twee Böker rutgeven mit Geschichten, aver dat is nich nur Döntjes un Laberkraam, ne? Nee, genau, dat denkt man jo ok immer von Plattdüütsch, ne? Plattdüütsch mutt eernst nahmen warrn. Düsse Geschicht von 2020, „De Tiet, de löppt“, dat geiht över Demenz un so, dat is 'ne Geschicht, de is nich so ganz licht. Aver ik lees ok, maak so Lesungen hier un dor. Un dor kummt de ok denn dran, ne? Dor sünd lustige Geschichten, okay, kloor, kannst ja nich nur so trurige Saken op de Bühn bringen. Nee, genau. Aver denn warrt dor ok sungen dortwüschendör un so. Ik heff ja immer anfungen: Moin, moin, leve Lüüd. Jede Plattstünn. Jede Plattstünn. Un so fang ik dat ok in miene Lesung dor an. Letzt Mal weer ik in Geesthacht, dor ik: Lüüd, so, hier is düsse Siet un düsse Siet, un denn hebbt wi dat in Rundlöper. So, aver so, dat, ne, dat wüllt de Lüüd. Maakt Spaaß. Un dat is eenfach ok dat. Also, deshalb sünd wi egentlich ok hier, ne? Üm to wiesen, wie vielfältig is dat egentlich, ne? Wat kann man allens maken un wat gifft dat för Geschichten un wie is dat egentlich? Also, wie oft warr ik ok fraagt: „Und gehst du auch in Schulen?“ Nee, dat gifft Lüüd, de sik dorför insetten un, ne, wi mööt noch en beten luder warrn, aver genau. Velen Dank op jeden Fall, dat ji dor west sünd. Sünd wi al, wi sünd al dör. Oh nee. De Tiet löppt. Genau, de Tiet löppt. So. Dat is schöön ween un so, ja, hebbt wi noch mal en beten informeert op jeden Fall, un velen Dank. Danke, danke. Ja. Ik hoff, ji hebbt de Folg geneten kunnt. Wi höört un seht uns bi't nächste Mal, wenn dat wedder heet: Hören, kieken, snacken, Platt an'n Kiekebarg.